መርሐባ ብኩም። እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙተቅብለትና ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደምቱ። ሰልፍ ኩሉ አርእስ አክባር። ልጃን ዕሪት አቅሊም ቅብለት ወግብለት በሐር ቀያሕ እጅትማዕ ወደየ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት ዲብ ሰነት 2025 ለልትሐመድ ሸቅል ክምሰል ሰርገላ ትሸርሐ። እብ መናሰበት 36ይት ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ለትነዘማ ትልህያታት ማለ ዲብ ብሩክሱም አንበተ። አሜሪካ ወአዘርባጃን ማለ 10 ፌብርዋሪ እትፋቅ መዓውነት ስትራቴጂየት ፈርመያ። ህንድ ኢዋጅብ መትነፋዕ ዐቅል ስነዓት ዲብ ሰፍሐት መሕበራይ ሜድያ እግል ትካራዕ ቀዋኒን አፍገረት። ወርሕ ጃንዋሪ ናይ እለ ሰነት ምነ ቀደሙ ለዐለ አውርሐት ለትወቀለ ቅያስ ሐፋነት ለሰጀለ እቱ ወርሕ ክምሰልቱ ትሸርሐ። ምን አርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። ልጃን ዕሪት አቃሊም ቅብለት ወግብለት በሐር ቀያሕ ናይ ሰነት ወራታተን እግል ቀይማ እጅትማዕ ወደያ። እግል እሊ ለገንሕ ተቅሪር ምን ዓሻ ዑስማን። ልጃን ዕሪት አቅሊም ቅብለት ወግብለት በሐር ቀያሕ ናይ ሰነት ወራታተን እግል ቀይማ እጅትማዕ ወደያ። እትሊ ወዚረት ዐድል አሰይደ ፎዝየ ሃሽም እንዴ ትመርሐ ለገብአ፣ እብ ደረጀት እዳራት ደዋይሕ ለተሐረው ስምዐት ለቦም ሙደራእ ምዴርያት ወእዳራት ደዋይሕ ለሻረከው ዲብ ህድግ፣ ዲብ ለመድ ወሰዋልፍ ሸዐብ ኤረትርያ ለአተንከበ፣ እብ ኩሉ ለልአሻርክ አግቡይ ለትበገሰ በርናምጅ ዕሪት፣ መጅተማዕ ዲብ ባልሖት ቅደዩ፣ እበ ተአደምዕ ገበይ እግል ልሻርክ ለለአቀድር ሰበት ቱ፣ እብ ኩሉ እትጅሃቱ ከብቴ ክምሰል ቡ ትቀየመ። አድምዖቱ እግል ልትአከድ ህዬ፣ ዲብ ኩሉ ከፈፍል ምጅተማዕ ለአተጅሀ ወአተላላይ ለበ አትፋዝዖት እግል ልግባእ ፊናት ቀደመት። እተ እጅትማዓት እብ ዓመት፣ ዲብ ህድግ ቃኑን ዓይለት ህዬ እብ ፍንቱይ፣ ዲብ ኩሉ ድዋራት ህድግ ሕበር ለወደው ሸባብ ሰብ መቅደረት ቃኑን፣ ለእሉ ከድሞ ምጅተማዕ ዝያድ እግል ለአምሮ ወአሳስ ትሩድ ለቡ ሰዋልፍ ንዛም መንበረት ሸዐብ ኤረትርያ እግል ልፍሀሞ በክት ክምሰል ፈትሐ እግሎም ትሸርሐ። ሸባብ ሰብ መቅደረት ቃኑን ክእነ ለመስል አምር ሰኒ እብ ዋጅብ እንዴ ተዐንደቀው ምጅተምዖም እብ በቃዐት እግል ልክደሞ ወዲበ ናይ ሰልፍ ሰኖታት ክድመት ምህነቶም ምስል ምጅተማዕ ምን ቅሩብ እግል ልሽቀው ለለአቀድሮም በርናምጅ ሽቁል እግል ልትሀየቦም ክምሰልቱ ተሐበረ። ዕሪት ኩሉ ለተአታግነ፣ ሐል ዳይም ለትአክድ፣ አከር ወጀራይም እንዴ ሸነከት ውፋቅ ወውሕደት ለተአደምን፣ ምነ እንሸንን እቡ ወእግል ነአተላልዩ እግል ንክደም ለወጅብ ሰዋልፍ ምጅተመዕ ኤረትርያታ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲበ ህለያ 103 እዳረት ደዋይሕ 515 ልጃን፣ ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እተ ህለያ 30 እዳረት ደዋይሕ ህዬ 150 ልጃን ዕሪት እንዴ ተሐረያ፣ ሸቅለን ሰርግላ ክምሰል ህለያ ልትአመር። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት በቃዐትላ ለህይቡ ክዳማት እግል ትዕቤ ወዓፍየት ሙጅተማዕ እግል ትትሐፈዝ፣ ዲብ ሰነት 2025 ለልትሐመድ ሽቅል ክምሰል ሰርገለ፣ ዲብ ዮም 9 ወ10 ፌብርዋሪ ዲብ መንደፈረ እተ ገብአ ጌማም ትሸርሐ። ተቅሪር ናይ እሊ ከበር እሊ ምን ሓምድ አቡበከር። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ግብለት በቃዐትላ ለህይቡ ከደማት እግል ትዕቤ ወዓፍየት ሙጅተማዕ እግል ትትሐፈዝ፣ ዲብ ሰነት 2025 ለልትሐመድ ሽቁል ክምሰል ሰርገለ ዲብ ዮም 9 ወ10 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት መንደፈረ እተ ገብአ ጌማም ሸርሐ። መስኡለ ፈርዕ ዶክቶር አማኑኤል ምሕረተአብ ዲበ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እግል መዳፈዐት ወስራይ ሕማማት ለሰርገለ ሽቁል፣ ዛህረት ሕማማት ዐደዩ እብ ዓመት ጥገዕ ህዬ እብ ፍንቲት እብ 11 ምእታይት ክምሰል ነቅሰ ሐበረ። ዲብ ለትፈናተ ሙዲርያት እብ መሻረከት ሸዐብ ወእዳራት 37 እማት ለጸንሐ እቱ መርከዝ ክም ሸቀ፣ ዐደድለ ዲብ ሙአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት እብ ዝያድ ዕጹፍ ክም ዐበ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ወክድ ወሊድ ለሳድፍ ሞት እም ወጀና ዲብ ለትደሀረት ደረጀት ክም ከሬት አትአመረ። ዶክቶር አማኑኤል እንዴ አትለ ፍድኢት እብ 87 ምእታይት፣ ቅያስ ሐዮት ሐማይም ቲቢ ህዬ እብ 93 ምእታይት ክም ዐቤት እንዴ ዘክረ፣ ዶር ናይላ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ፍሩራም ለሀለው ሐካይም አጋር ሐመደ። እብ ደረጀት ሙዲርያት ዲበ ትቀደመ ተቅሪር፣ እግል ዳፍዖት ዐወር እግል ዝያድ 10 አልፍ ምዋጥን ዐመልያት ቆርሐት ወኬፕራይ ክም ገብአ ተሐበረ። ዲብ እዳራት ደዋይሕ እቅሊም ግብለት ሙዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ቃልኣብ ተስፈስላሴ እብ ጀህቱ፣ አትፋዝዖት ዓፍየት ዲብ ክርዐት ሕማማት ሴድያይ ሰበት ቱ፣ እብ ለሔሰት ገበይ እግል ለአተላሌ እንዴ አትፋቀደ፣ እዳረት እቅሊም ግብለት ጠለባት ሙአሰሳት ዓፍየት እግል ልትመም ወመሻረከት ሙጅተማዕ እግል ቲዚድ ክም ከድም አከደ። ወዚረት ዓፍየት አሚነ ኑር ሕሴን ዲበ ቀደመተ ከሊመት ካቲመ፣ ዲብ መጃል ዓፍየት ለትረከበት ዐውቴ እንዴ ተሐፈዘት፣ ዛህረት ሕማማት እግል ትትራቀብ እብ ዓመት፣ ዓፍየት እም ወጅነ እግል ትትአከድ ህዬ እብ ፍንቲት ኩለን ጀሃት ዓፍየት እግል ልክደመ ፋኔት። ለክእነ ዲብ እንቱ፣ ወዚረት አሚነ ዲብ እስብዳልየት መርጅዐት እቅሊም ግብለት እግል አድመኖት ከደማት ካህረበት ወኦክስጅን ለሰርገለ ሽቁል ገንሐት። እብ መናሰበት 36ይት ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ለትነዘመት ትልያታት ቮሊቦል ግንራሪብ በሐር ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ፣ ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብርሃም ለብቶም ሰብ ሰልጠት ወፈተች ርያደት እንደ ሐድረው፣ ማለ 10 ፌብርዋሪ ዲብ ግርግሱም አንበተ። ዲብ ዐደትላ መክሰቲ ለገብአት ትልያ ምን ፍረቅ አዋልድ አንሳት ዐንበርበብ እግል ንስሮ ክልኤ እብ ሐቴ፣ ምን ፍረቅ ውላድ ህዬ ውላድ ብድሆ እግል አደርሰር ሐቴ እብ ባዶ ቀልበው። እለ ፍንጌ 11 ናዲ ትገብእ ለህሌት ትልያ ቮሊቦል ግንራሪብ በሐር አስክ ዮም 15 ፌብርዋሪ እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ ምን ሀይአት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ ለትረከበት ሐብሬ አትአመረት። ትልያ ቮሊቦል ግንራሪብ በሐር ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ እግል 12 ኢነታት ገብእ ህሌት። ዒድ ረስሚ ዝክረት 36ይት ሰነት ዐመልየት ፈንቅል፣ ፈራሰት ፈንቅል ውርስ አግማም እበ ትብል ስቅራት ምን ዮም 13 እስክ 15 ፌብርዋሪ እግል ትግበእ ቱ። እት ምዴርየት ሰነይ ፈሀም ዐመሲ ወሙጅተማዕ ዲብ ዘይድ ሰበት መጽአ፣ ዲብ ወክድ ወሊድ ለትሳድፍ ሞት ክምሰል ነቅሰት ሰብ ምህነት ሸርሐው። ዲብ እስብዳልየት ሰነይ ነፈር ቅስም ውላደት ወዐመልየት ዶክተር ዐብደልዐዚዝ መሐመድ ስዒድ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዐመሲ ለወዲሀ መታብዐት ቀደም ወሊድ ዲብ ደሐን እም ወጅና ዶር ዐቢ ሰበት በ፣ እበ ትወቀለት ክምሰል ልትከደም እተ ትፋቀደ። ዲበ ሐልፈት ሰነት ሐድ 1700 እማት ዲበ እስብዳልየት ሰኒ ልትፈረጃ እት ህለያ፣ 263 እብ ዐመልያት ክምሰል ትፈረጃ እንደ ሐበረ ዶክተር ዐብደልዐዚዝ፣ ምን ድዋራት ረይም ለመጽአ ዐመሲ ብቆት እግል ኢሳድፈን መታብዐት እግል ሊደያ ወአጊድ ዲብ እስብዳልየት እግል ልምጸእ ትፋቀደ። ምን ቅስም ውላደት ነርስ ደብረጽዮን ቀላቲ እብ ጀህቱ፣ ብዝሕለ ዲብ እስብዳልየት ለልትፈረጃ ዐመሲ ወስክ ምንመ ህለ፣ ዲብ አብያት ለልትፈረጃ ክምሰል ህለ እንደ ሐበረ፣ ዲብ እስብዳልየት ዲብ 24 ሰዓት ለትተህየብ ፍዲት ዲብ ዐቦት ጅና ዶር ሰበት በ፣ ውላደት ዲብ ቤት እግል ትብጠር መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ዶሮም እግል ልቀድሞ ትፋነ። ዶክተር ዐብደልዐዚዝ መሐመድ ስዒድ እት ደንጎበ፣ ዐመሲ ለጸንሐቱ መራክዝ ዲብ ሀወኖት ሞት እም ወጅና ዶር ዐቢ ሰበት ቡ፣ ዲብ እስብዳልየት ሰነይ ዐመሲ ለጸንሐቱ መርከዝ አጊድ እግል ልትመም እዳረት ምዴርየት እበ ትወቀለት እግል ትክደም ተሐሰበ። መክተብ ተዕሊም ምዴርየት ዐረዛ፣ መቅደረት አካዳሚ ወአክላቅያት ደራሳ እግል ተዕቤ፣ ምስል ሰብ ሽርከት እበ ትገብእ መዓወነት ልትከደም ክም ሀለ ዲብ ዮም 5 ወ6 ፌብርዋሪ ዲበ ወደዩ እጅትማዕ ሻርሐ። ዲበ እጅትማዕ ዲብ ምህሮ ለለሐምቆ ደራሳ ሰዳየት እግል ትግበእ እግሎም፣ እበ ትነሰአት መባደረት ወፍገሪተ፣ ዓም አክላቅያት ደራሳ፣ ፍገሪት ደራሳ እብ ደረጀት ወማዳት ምህሮ፣ አስባብ ወመሻክል አትካራም ወተሪፍ ዲብ ደራሳ ዲበ ልብል አርእስ ህድግ ፋይሕ ገብአ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ምዴርየት ዐረዛ መምህር ተስፋህይወት ወልደገርጊስ ዲበ አወላይ ሰነት ምነ ትሰጀለው ደራሳ ቅያስ ሐሊፍ እት መአንብተይት 87 ምእታይት፣ ዲብ ምግባይት 88 ምእታይት፣ ዲብ ካልኣይት ደረጀት 77 ምእታይት ክምሰልቱ እንደ ዘከረ፣ እግል እዝያድ ፍገሪት ሙደርሲን ወጅህዶም ወመትሐሳሮም እግል ለአዚዶ፣ ዋልዴን ህዬ አጀኒቶም እግል ልስደው ወልታብዖ ትፋነ። እተ ምዴርየት ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት 113 መአሰሰት ተዕሊም ክምሰል ህለያ ለሸርሐ መምህር ገብረሂወት፣ ዲበ ሐልፈት ሰነት እብ ሸዐብ ወሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ለትሸቀያ ክልኤ መድረሰት ምግባይት ደረጀት ወሐቴ ናይ መአንብተይት ዲብ አከዶት መትመዳድ ተዕሊም ዶር ሰኒ ክምሰል በን ሐበረ። ሙዲር ምዴርየት ዐረዛ አሰይድ ርእሶም ክፍለማርያም እብ ጀህቱ፣ ዲብ ክሉ ድዋራት ምስል ብዝሔ ደራሳ ለሳድፍ ጭብ አፍሱል እግል ልርሄ እብ ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ልትነሰእ ለህለ መባደራት ሐመደ። እግል ዳፍዐት ወመራቀበት ጥጋዕ ፈሀም ሸዐብ እግል ልዕቤ እግል ልትከደም መስኡል መርከዝ ዓፍየት ምዴርየት አስማጥ ነርስ ሃሽም ጅምዕ አትፋቀደ። እት ሰነት 2025 ዝያድ 600 ዐደዮ ሕማም ጥጋዕ ክምሰል ሰጀለ፣ ሰበብ ናይ እሊ ህዬ ብዝሔ ዝላም ከረም፣ ኢመትነፋዕ ናሙስያት፣ ነቃስ ነዳፈት ድዋር ወዳፍኖት ማይ ለጸብጥ ሕፈር ክምሰል ዐለ አብርሀ። እት አብሳር ዳፍዐት ወመራቀበት ናይለ ሕማም ለረከዘ ድሩስ እብ ሰብ ምህነት ክምሰል ተህየበ፣ ፈሀም ወፈዛዐት ሙጅተማዕ እግል ልዕቤመ እስክ ደረጀት ደገጊት ወደዋይሕ ክምሰል ልትከደም ነርስ ሃሽም እብ ተውሳክ አፍሀመ። መታብዐት ቀደም ወግረ ወሊድ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ዐቦት ምነ ለሰጀለ ወራታትላ መአሰሰት ዓፍየት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ምስል ናይ ሰነት 2024 ዲብ ልትርኤ ህዬ፣ መታብዐት ቀደም ወሊድ እብ 5 ምእታይት ቅያስ ወሊድ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ህዬ እብ 8 ምእታይት ክምሰል ትወቀለ አፍሀመ። ሐማይም ቲቢ እግል ልርከቦ ወሓለትለ ሕማም እግል ልታይኖ እበ ገብአ ጅህድ፣ ለሕማም ለጸንሐቶም 15 መዋጥን ስራይ ወመታብዐት ረክቦ ክምሰል ህለው ሸርሐ። ነርስ ሃሽም እት ደንጎበ፣ እማት ዲብ ናይ ሰልፍ አውረሐት ዕምስነህን እንደ መጽአያ መታብዐት እግል ሊደያ፣ ናይ ኤች አይ ቪ፣ መእረር ከብደት ወብዕድ ፍሑሳት እንደ ወደያ፣ ዓፍየተን ወዓፍየት ውላደን እግል ለአድምና ወእብ ሰበብ ዕምስነ ለመጽእ ጨቅጥ ወብዕድ እግል ልትከራዕ ወልትራቀብ እብ ፈዛዐት እግል ልሻርከ ትፋነ። ሓይሳም ሙተቅብለትና አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትመምና፣ አዜ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። አሜሪካ ወአዘርባጃን ማለ 10 ፌብሩዋሪ እትፋቅየት መዓወነት ስትራቴጅየት ፈርመያ። ለእትፋቅየት ሐቆላ ናይ አርሜንያ ዝያረቱ ዲብ አዘርባጃን ዝያረት ለወደ ናይብ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ጄ ዲ ቫንስ ምስል ሜርሐት ለዐድ እልሃም ዐሊየቭ ዲብ መዲነት ባኩ ዲብ ወዲ ህድግቱ ለትበጽሐት። እለ እትፋቅየት እለ ፍንጌ ክልኤ ለደውለት ዲብ ዝቤ አስለሐት፣ ዳፍዖት እርሃብ ወድሓን ሳይበር፣ ብንየት ተሕትየት ዲጂታል ወደማነት ጣቀት መርሐለት መዓወነት ሐዳስ ለትከስት ክምሰልታ ሸርሐ። ክም ክፋል ናይላ እትፋቅየት፣ አሜሪካ ዕቅቢት ማይ አዘርባጃን መራክብ እግል ትንደእ ክምሰልቱ ተአመረ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ናይብ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ጄዲ ቫንስ ወርኢስ ውዘረእ አርሜንያ ኒኮል ፓሺንያን ዲብ ዮም 10 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት የርቫን እተ ወደው ህድግ፣ ጠወሮት እግል ሰላም ለልውዕል መርከዝ ነወዊ ዲባ ብእቱ ጋራት እትፋቅያት ፈርመው። እብ አሳስ እሊ፣ አሜሪካ ዲብ አርሜንያ ተስዲር ብትሮል ወቴክኖሎጂ እግል ቲዴ ወዲብ አትሳናይ መአሰሳት ነወዊ እግል ትትዓወን ቱ። እምበል እሊ፣ አሜሪካ ዲብ አርሜንያ ለትወድዩ ቅያስ ተስዲር እግል ተዓብዩ ወድሮናት እግል ተአዝቤ ዲባ ክምሰልቱ እተ እትፋቅ ሹሩሕ ህላ። ለእትፋቅየት ተእሲር አሜሪካ ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ አስያ ክምሰል ተዐቤ ሰብ መቅደረት ለሐብሮ። ህንድ ኢዋጅብ መትነፋዕ ዐቅል ስንዓት ዲብ ሰፍሐት መሕበራይ ሜድያ እግል ልትከረዕ ቀዋኒን ሐዲስ አፍገረት። አግዳ እግል በህለት ወድ አዳም ለልትነሸር ጽበጥ እግል ልብጠር ለአመመት ምስዳር፣ ምን ዮም 20 ፌብርዋሪ ሰነት 2026 እንደ አንበተት ዲብ ፍዕል ክምሰል ትውዕል ለሕኩመት አትአመረት። ለቃኑን እብ ቤት ፍርድ ምን ቃኑን ወባራ ወመብቅያይ እንደ ትበህላ ለትቀረረ ጽበጥ ዲብ ቀበት ሰለስ ሰዓት፣ ለመራ ሐሳስ ህዬ ዲብ ቀበት ክልኤ ሰዓት ምን ሰፍሐት መሕበራይ ሜድያ እግል ልትነወክ አዋምር ለለህይብ ቱ። እምበል እሊ፣ እብ ዐቅል ስንዓት ለትሸቄ ስወር፣ ቪድዮታት ወክርን ምነ ናይ አማን ጽበጥ እግል ልትፈንቴ ወአሻይር ዋድሕ እግል ለህሌ እቱ፣ ፌስቡክ፣ ኢንስታግራም ወዩትዩብ ለመስል ሽራካት መሕበር ሜድያ ህዬ እሊ አሻይር እሊ ለልትርኤ ወሳብት ክምሰልቱ እግል ለአክዳ ለልትላኬ ቱ። ዝያድ ቢልዮን መትነፈዐት ክዳማት ኢንተርኔት ዲብ ባባ ህንድ እብ ዐቅል ስናዐት ለፈረ ናይ ሐሰት ሐብሬ ወጽበጥ እብ ብዝሐ ክምሰል ነሸረ ተቃሪር ለሐብር። መአሰሳት መሕበራይ ሜድያ ዲብ ሰፍሐቱ ለትፈግር ሐብሬ ሰበት ኢራቀበ ሰበብ መትዐከራር ሸዐብ ወነዓር ጋብእ ክም ህለ እብ ለትፈናተየ ድወል ልትሐመያ ክምሰል ጸንሐ ልትአመር። ወርሕ ጃንዋሪ ሰነት 2026 ምነ ቀደሙ ለዐለ አውርሐት እብ ደረጀት ዐለም ለሐፍነ ሓምሳይ ወለትወቀለ ቅያስ ሐፋነት ለሰጀለ እቱ ወርሕ እንደ ገብአ ክምሰል ሐልፈ እድንያይ መአሰሰት ሜትሮሎጂ እትእሙር ህለ። እብ አሳስላ ተቅሪር እብ ምግባይ ወግም ቅያስ ሐፋነት ዲባ ወርሕ 12.95 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ክምሰል ዐለት፣ እለ ህዬ ምስለ ቀደም ዘበን ስናዐት በህለት፣ 1850 እስክ ሰነት 1900 ለሰጀለት ዲብ ልትርኤ እብ ዝያድ 1.47 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ክምሰል ትዋቀለት ተአመረ። እምበል ወርሕ ጃንዋሪ ዲብ አርድ ይቡስ ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ ዲባ ማይማ ቅያስ ሐፋነት ዛይድ ለሰጀለ እቱ ራብዓይ ወርሕ ክምሰል ዐላ ልትሸራሕ። ዲብ ተእሪክ ህዬ፣ እስክ እለ ለሐፍና ጃንዋሪ ወርሕ ጃንዋሪ ናይ ሰነት 2025 ቱ። ዲብለ ትፈናተ ድዋራት ዐለም፣ ዲብ ማል ወአዳም ደማር ለአጀረ ለሀላ ነድ ድባዕ፣ ሞጅ ወዝላም ዐገብ፣ ጀሐር ወሐፋነት ጀው እብ ሰበብ ወሰኮት እድንያይት ሐፋነት ለጀራ መትበዳል ሓለት ለሰብቡ ክምሰልቱ ልትሸራሕ። ከገድም ሓይሳም መተቅብለትና ለእግልዮም ዱሉይ ለዐለ ከበር ቀደም ተምም አርእስ አክባር እብ ድግማን። ልጃን ዕሪት እቅሊም ቅብለት ወግብለት በሐር ቀያሕ እጅትማዕ ወደየ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ግብለት ዲብ ሰነት 2025 ለልትሐመድ ሽቅል ክምሰል ሰርገለ ትሸርሐ። እብ መናሰበት 36 ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ለትነዘመ ትልያታት ማለ ዲብ ርክሱም አንበተ። አሜሪካ ወአዘርባጃን ማለ 10 ፌብርዋሪ እትፋቅየት መዓወነት ስትራቴጂ ፈረመያ። ህንድ ኢዋጅብ መትነፈዕ ዐቅል ስንዓት ዲብ ሰፍሐት መሕበራዊ ሜድያ እግል ትከረዕ ቀዋኒን አፍገረት። ወርሕ ጃንዋሪ ናይ እለ ሰነት ምነ ቀደሙ ለዐለ አውርሐት ለትወቀለ ቅያስ ሐፋነት ለሰጀለ እተ ወርሕ ክምሰልቱ ትሸርሐ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግልዮም እዱልዮም ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ሀላ ወደሐን መየው።